السلام علیکم سنگت آک، دا ٹائم نن کرے خالق آباد آ ہننگ ان اور نن تو مشیر خوراک میر ضیاء لانگو صاحب ہم نن تو موجود ءِ اور دنکہ ارا دے مسہ مست کرے پِر کریسس، پِر آن پد کرے ترونگڑ کریسس، ترونگڑ نا وجہ آن کرے بھلو مخلوق کہ ہرا مخلوق نا فصل آک اسر اوتے کرے نقصان مسوس، خاص طور کرے خولم تے۔ تو دا ٹائم میر صاحب نن تو موجود ءِ، او کنا خیال او ہندا خاطر نن وزٹ کے تن اوڑان ہرفین کہ او دا وزٹ نا حوالہ ننے انت پائے۔ میر صاحب، دا خولم مخلوق نا تباہ مسوسر اور یالا باری، تو دا حوالہ ٹی انت پاسہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم بلوچستان میڈیا نا ویورز آک، انت حال ءِ؟ خیریت؟ ٹھیک ٹھاک؟ مہربانی۔ محمد خیر جان، دنکہ نمے سما ءِ، نم ہندا علاقہ نا بندغ آک ارے، کنا نما فون آ ہم حال احوال مس، ولدا علاقہ نا بندغ آتا ہم نم تو ہم حال احوال مس، نن تو ہم۔ دا باران رحمت آکو، داٹی ضرور ننا علاقہ غاک خشک سالی نا ہم شکار اریر۔ اللہ نا رحمت آک برسا ہنگرہ تو اوتیا ننے شکر ءِ، لیکن ضرور نی خناس ترونگڑ نا بھلو بھلو دانہ تموک اسر تو اوتیان زمیندار تا فصل آتے کافی حد اسکا نقصان ای، او کنے مون تسنو تا فوٹو تا خنانٹ۔ تو داسہ انشاءاللہ نن نم بسنن اور اونا وزٹ کینہ، اخہ اوتا نقصان مسوسر، انشاءاللہ کانہ وزیر اعلیٰ صاحب تو ایلو سنگت آتتو حال احوال کینہ کہ زمیندار تا مچہ نقصان تے پورا کینہ۔ اچھا میر صاحب، نن خنان کہ اولیکو نن قلات آ بسن اور اوڑے لیپ ٹاپ تقسیم مسک، حالانکہ اولیکو وار کل لیپ ٹاپ تو ملا، لیکن دا ارٹمیکو فیز اسکہ نم داڑے قلات اٹ تقسیم کرے۔ اور یقیناً ہرا اسٹوڈنٹ آک اسرہ او بھاز خوش اسرہ۔ نہ، اسٹوڈنٹ آک ارین خیر جان ننا کہ ارے سرمایہ غاکو، داتے کہ ای مست ہم اسٹوڈنٹ آتے پارینٹ کہ بلوچستان نا ہر وسائل جب تک کہ نن حکومت اٹ ارین، نن اسٹوڈنٹ آتے کہ ہچ ہم اسٹوڈنٹ آتیان توپنے۔ داسہ ہم انشاءاللہ دا اینو ہم ہنانٹ۔ نما مونا فرسٹ فیز اور سیکنڈ فیز ننا قلات وڑو ڈسٹرکٹ اسے آ 440 ارا فیز آ لیپ ٹاپ تقسیم مسنو۔ تو ولدا ہم مچہ اسٹوڈنٹ آتا خواہش ئس کہ ننے ہم تنگہ غریب ءُ، ننا علاقہ ءُ، لیپ ٹاپ اس ملک تو ننا اسٹوڈنٹ آتیکہ بھلو ہیلپ ئسے۔ تو انشاءاللہ داسہ کہ نن نم ہنان تو انشاءاللہ ای وزیر اعلیٰ صاحب تو دا بارہ غا ہم اسٹوڈنٹ آتا ہیت کیوہ کہ اگر داتے کہ مننگ کیک تو انشاءاللہ مزید نن اسہ فیز تھری ئس اسٹوڈنٹ آتیکہ کینہ انشاءاللہ۔ لکھ منت وار میر صاحب، اور یقیناً